In etan naan eo dipel. Juon naan ebwe an jeja roñjake, bōtab naan in dipel ej pedped im wawa ioon jet mọ an irooj ro, ak Nitijeḷā eo, ak jabdewōt ijoko kōjkōj ko kōṃṃan ie, ewōr jet jikin ko rej kōmọik an armej ilọk ñan e. Innām ta eo kwōnaaj meḷeḷe ke eṃōj kōmọik ijin, kwōj lo juon dipel, ak jablọkin kimej, eṃōj aer jeke, im totoki ṇa iraan bōb, ñe kar baj iṃaan ānin tu eñ, meḷeḷein emọ an armej toḷọk ñan ijeṇ. Kakōḷḷe ko an rūtto ro rein. Men kein rejjab jet men ko rettoto waan bajjek ñe jej ilān loi. Eḷaññe kwōj ilọk ñan ijekā ilik, kwōnaaj lo jikin diwōjḷọk ke, men in rej ba mejate in diwōjḷọk ñan lik, ibuḷōn mar, eṃōj aer toto juon dipel ṇa iṃaan mejate eṇ, meḷeḷein emọ an armej ḷōke. Etal ilo mejate eṇ ḷọk, ejjab mālim deblọk ijeṇ. Jabdewōt kakōḷḷe ko kakōḷḷe in kōmọ, ej etan kain in dipel. Kwōmaroñ toto jablọkin ni, kimej, ak mañin bōb, ak bōk wōt juon pāle im totoki, aolep men kein wōj rej kakōḷḷe in kōmọ, etan men in dipelpel. Innām, rūtto ro ej ṃōttan kein kakōḷḷe ko aer kein, im eḷaññe armej rej eṃṃakūt ilo tōre ko, im itoitak ilo meḷan ko an irooj rein, ak imeḷan juon aelōñ, im rej lo elōñ kain in rej ettoto ilo ni im mā im bōb, meḷeḷein, emọ tallōñi mā kein im kōmkōm jān raer, emọ tallōñi raan bōb kein im kōmkōm jān raer, ak emọ tallōñi ni kein. Ej mọ in irooj ro, aḷap ro, kab ri-kōṃṃan kien ro an aelōñ kein ṃokta me rej ṇa etaer Nitijeḷā. E kein mọ. Er kein jet kakōḷḷe ko me rejako rainin, bōtab eḷaññe jenaaj loi, jejāmin maroñ meḷeḷe kaki. Ijellọkin wōt an program in kōmeḷeḷeik epepen ko reddikḷọk im rejañin kar loi, kab kōjwōj jerūtto, im jerūtto pata, ak jejañin meḷeḷe kaki. Program in ej kajjioñ kōmeḷeḷeiki āinwōt ke jerbal eo an in, bōktok aolep men otemjej ko bwinnid kab kōbwebweid, im kōmeḷeḷeiki bwe ejjeḷọk armej en ḷōki, ak kọkkuri, ak kōjekdọọni, āinwōt ke rej ejaak ioon mọ, ṃanit kab kajin, im wāween mour ko ad. Etan men rot in, dipelpel. Kwōj kōṃṃan jān jabdewōt wāween, kwōmaroñ kōṃṃan jān raan kōṇṇat, jektok wōt juon raan totoke, meḷeḷein kwōj kōmọiki. Ñe bōb men eṇ, emọ an armej okok raan bōb eṇ. Ekwe, etan men eṇ dipelpel. Ej pād ipeḷaakin aolepān ānin ijo elōñ mọ ko rej buñḷọk ie. Im jej karoñ koṃ, bwe eḷaññe koṃij itoitak, bōlen ejako raan kein, ak eḷaññe jewōj naaj jepḷaak ñan kein ad im kōjparoki, ekwe kwōn jeḷā, bwe eḷaññe kwōnaaj loi men kein, ejjab men waan, ak kein kōmọ. Im eñin naan eo kar itok kajjitōk ikijjien, ta meḷeḷein naan in dipel. Ewōr an program in jeḷā, bwe aolep ro rekar letok kajjitōk in aer, ebwe aer meḷeḷe. Innām jenaaj eṃṃakūt jān e kiiō, im wōnṃaanḷọk wōt ilo program in, im ilo iien in, ke jej eṃṃakūt, jenaaj bōktok juon jar in al, ñan aer al ñan kōj, im jar in repojak in al kiiō, ej juon choir jān aelōñ in Tahiti kaṇ. Jouj im reiṃaan wōt im lale ṃōk. Ilo iien in kiiō, jej leḷọk ad naan in kaṃṃoolol jar in ikkure eo jān Tahiti, im jewōj kar lo ṃakūtkūt ko aer ilo jotiin rainin. Bōlen ikkure in ear kōṃṃani ilo tōre eo ear kōṃṃan Festival of Art ilo Australia, āinwōt adwōj jeḷā. Ej ṃōttan kar iṃaatōñtōñḷọk eo an aolepān laḷ kein wōj ilo Pacific in ñan ijeṇ, ñan aerwōj idajoñjoñi ikkure ko aer im jabdewōt wāween ko ikijjien ṃanit kab kajin. Kiiō, jej itok ñan ad roñjake juon interview. Interview in ear kōṃṃan ippān juon iaan ri-jerbal rein an Alele. Ak ṃokta jān ad roñjake, program in ekōṇaan kōmeḷeḷeiki wōn in interview in ej kōṃṃan ippān. Interview in ej kōṃṃan ippān juon kōrā in Solomon im aelōñ kein, ej ri-aelōñ kein kab ri-Solomon. Āinwōt ke ekar baj ḷotak ijekaṇ im rūttoḷọk ie, ak jibwin im men ri-aelōñ kein, armej in Mile. Etan lien Dorothy Wickham im armej in ekar interview e, ej juon iaan ri-jerbal ro ilo staff ro an